Annunca ci âmu a fari stu vistetu, se. Ccà. Se, se, chistu ci âmu a fari. Annunca, certu, se, se. Però ccà non mi piaci. E pirchì non ti piaci, sintemu? Ma chidda ddà non havi menni, talìa. Se, u facimu blu. No, no, mota. Fozza ddocu, va. Se, se, ma jè non sacciu cuseri, fazzu a torta. Beh? Che spacchio state facendo? Facendo a torta. Facendo? Beh, beh, no, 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 beh, beh, facendo, beh, beh, no, no, ecco, beh. Va cogghi u bascilicone! Se, se, vattenne, forza, bascilicone. Annunca, se, se, annunca, vattenne, vattenne, forza, annunca, se. Dai, mettiti sto coso, ccà. Bascilicone. Annunca, se, annunca, vattenne, vattenne. Annunca! Addio! E non ti perdere! E non ti luntanare troppo! E non jiri facendo la bottana! Annunca, se, annunca! Ma vaffanculo! Sbagghiu o ni mannau a fanculu? Ca certo ca ni mannau a fanculu, amunì, fozza, fozza! Prima sta stoffa, forse ci va bene pû visteto, ah, non vedo l'ora. Ora vâ pigghiari i cosi, ehi, ma chi ti manci? Chi vâ pigghiari? Oh, no! Chi è stu delirio? Ca nenti, pirchì ti sta arraggiannu accussì? Teni ccà, vattenne fuori. Ma jè non sugnu capaci di fari nenti. U sacciu ca si menomata, fa tuttu d'autru. Jò vogghiu fari a torta. Tone. Eccu, chistu tu mi n'amu, fozza, va, va rizzettati n'autra. Ora mi mettu ccà, aspetta ca è lurdu, ora ci dugnu na puliziata, accussì. Ancora ccà si, va rizzetta. E pirchì haju a fari tutti cosi jè e tu non fai nenti? Jè u visteto fazzu. Annunca, u visteto, se, u visteto. Acchiana ccà supra, stopita. Ora fai u manicheno. Jè? Ma jè u manicheno, ma si sugnu rossa, comu l'haju a fari u manicheno? Ora haju a pigghiari u mascarpone, 200 grammi. Unn'è u mascarpone? Unn'è? Ah, mi scurdai a farina, un minutu. Allura. Unu, doi. Oh, ma chi sta facennu? U purtosu, mota statti ca haju a travagghiari. Ma annunca, ma caru padrinu, fa u purtosu. Ma cos'è, muru? Capitu chi sta vinennu? Fa schifu stu cosu, mota. Ah, mota tu, ma chi fai, ma chi ni capisci? Ah, sempri ca parri si. Ehi! E haju a pigghiari du' ova e poi l'haju a cunzari. Cunzari? Ci haju a mettiri ccà. Ah! Fa cacari stu cosu. Pirchì l'hai nzajatu tu, cretena. Ora haju a pigghiari un cuccano. Un cuccano? Un cucchiarenu! Ah, un cucchiarenu, chi stopita ca sugnu!